Ya jajchtik te programa Ik'op aye sok jlumal. Ta banti jradiotik 91.5 FM, FM La Ratonera. Te chajbanbil ayej to, ja' ta swenta ta spisil jlumaltik te ya xk'opoj ta bats'il k'op tseltal. Yakotik sk'asesel k'op le' ta banti xmuxuk' balumilal, le' ta jlumaltik Oxchuc. Ma xatubik te aradio. Ya xjilatik sok te locutor Julio Cana sok Pablo Santis. Bame ix ta apisilik, me'el mamal, ch'iel kolel. Yakotik ta xjachel te yan vuelta te sjo'ebal chajbanbil aye, Ik'op aye sok jlumal, ta banti Radio Ch'o 91.5 FM ta jlumaltik Oxchuc. Te jun programa ta swenta st'unel, yabiyel yip sk'op te stalel kuxlejaltik. Wokol yal te Rising Voices te ja' la skoltayotik ta xjachel te k'op aye to. Binuk nax me jko'tantik te k'aal to, pues le' ta ts'in ya x-anotik te tul mamtik bijteswanej. Te le' sjunojotik te k'aal to, sábado k'aalotik, pues ay tebuk ja'al xa, pues yil tebuk k'in te ja'al, k'in ja'al. Ja' jich te sjunojon ta k'op te amigo Santiago, bixi amigo Santiago, bit'il awilel, ya apatbey yo'tan te jlumaltik te mach'a jayeb ya'iy stojol te jradiotik. Wokol awal Julio, amigo Julio, este, le'otik ta banti radio, pues, este, jich bit'il awalixe, pues ya ka'betik spatjibal yo'tan te jlumaltik te jayeb mach'a snopoj sk'aal te sradio. Pues le'otik to, ja' ayotik ta swenta yu'un te bit'il ya xk'opojotik ta tseltal, te bit'il programado ay awu'un ta radio, pues este, ya ka'iytik stojol ya'el te, ya ya'iybotik stojol ya'el te jk'optik te jlumaltik y beluk spas tratar y tema y ja' i k'aal to, pues ya, este, ka'betik spatjibal yo'tan te jtijinabaltik te mach'a ay sradioike, ya este, jk'asestik te k'ope. Jichuk amigo Santiago, pues lek ay te k'axix te spatjibal yo'tan te jlumaltik, pues ay jlumaltik te xch'ambey ya'y stojol ta scarro, ta banti jujuytik paraje, jujuytik barrio, te jna'ojtik te Radio Ch'o, Radio Ratonera, pues te ya xk'ub yip ta banti paraje, comunidad. Jichuk amigo Santiago, te k'aal to ay x-anotik sok te mamtik bijteswanej Luis Gómez López ta swenta te bit'il ay te sk'asesel jbats'il jk'optik ta kaxlan aye. Te kaltik ta kaxlan k'op traducción, te traducción xi te ta bats'il k'ope, te bit'il te jichnix te bit'il ay te stulanil sts'ibuyel te jk'optike. Pues lek ay, wokol awal mamtik Luis, te mamtik xi'on me, pues te, pues jich ya'el te jk'ayetike, aunque ma sakukix te jkisimtike, pero pues te jk'ayetike mamtik xi. Entonces te, pues lek ay, yakuk xk'opat cha'oxpaluk, awal te abiil sok te banti jajch'emat tel para que jich ya sna'botik ba te jlumaltik, ta repente ay jlumaltik te ma sna'botik ba. Pues lek ay amigo Luis, wokol awal te le'at to. Lek ay, wokol awal yu'un te la awak' te ik'ele ta jtojoltike, aynix te banti ya jpastik te a'tele, y qué bueno ya'el te la awak' te ik'el, te invitación kaltik ta kaxlan k'ope. Ja'uk me to, ya jpatbetik yo'tan te jlumaltik te mach'atik jayeb ya xch'amik ya'y stojol te Radio Ratonera. Ich'a spatjibal awo'tan ta tulutul, banti ayex, ayatik bal ta mambajel ta ch'iwich, ayatik bal ta na, yakatik bal yuch'el ach'in café. Spisil te bek apasike, pues bayix ta apisilik, ya me ach'ambotik awa'y stojol te jk'ayetike, teme ay amulanike. Y wokol yal te amigo Julio Cana, y soknix te amigo Santiago, le' ay te amigo Víctor. Ich'a spatjibal awo'tan ta apisilik. Pues lek ay te wokol awal bankil te ya jajchtik te jk'ayetik te, pues, te bek te jchajpanojtik te k'aal to ta swenta te ka'betik yipal te jk'optik. Bueno, ja' jich ay te ya jojk'etik ta atojol te acholbotik ka'ytik, x-anotik te le' ta banti programatik radio Ik'op aye sok jlumal. Jich ay te bek te jojk'etik. ¿Binti awil te jk'optik te k'alal ch'iat tel? ¿Ay ba sk'oplal yu'un te me'el mamale? Bueno, ya jsutik cha'oxpaluk te ja' beluk la ajojk'ebotik ya'ele. In awa'y te k'alal ch'ion tel ya'eluke, bats'il k'op nanix a te xk'opojon sok te jme' ya'ele, sok te jkisnab, sok te jtijinabal nixuke. Bats'il k'op tseltal, mayuk banti ya'el te ya jk'opon batik ta kaxlan k'op. Ay nax te jka'ytik ya'el te k'alal te ch'in tsaelotike, mayuk stuul ya'el te jk'optike, ko'tan nax ya'el te ya jnoptik te kaxlan k'ope, yu'un jich sk'anbotik ta escuela, banti snail nop jun, o te bijteswanetike, ja' sk'an ya'el te yakuk jnoptik te kaxlan k'ope. Ja'uk me to, como ch'in tsaelotik to ya'el, mato ayuk mero snopjibal ku'untik, ya bal xtuun ku'untik, ya bal xtuun, ma bal xtuun. Patil ya nax snopjibal, ya jkiltik te bats'il k'optike. Te namey te k'inal ya'ele, ay yalik te jlumaltike, jo', es que ya jkich'tik labantayel sok teme xk'opojotik ta bats'il k'optike, ja' lek te kaxlan k'ope. Jich yu'un ay nanix ya'el ts'i a te mach'atik te ya'telinejik te spasel te jun yu'un te jnoptik ta juntik snail nop june, ja' te yakuk jnoptik te kaxlan k'ope. Jich yu'un ay nix ya'el te bijteswanetik te ma ba smulanik ya'el te jich yich' pasele. Jich yu'un la xchajban sbaik, bayal te ja'wil la xchajban sbaik te ya'el. Ja' lek te yakuk xk'opojotik ta tseltal, ta bats'il k'optik, ma xk'exawotik ta sk'oponel. Melel ja' nix jk'optik awa'y a, y ay xk'opojotik ta español, ma mero lekix lok' ku'untik ta español. Jich yu'un ya jka'betik yip ya'el te kaxlan k'ope. Jich yu'un ma jichukix sk'an te jichuke, ja' ay sk'an jnoptik xan lek, manchukix k'exawotik sk'oponel te jbats'il k'optike. Jich yu'un ya jka'y ya'el te jo'one, ay me sk'oplalul, ay me stulanul te yakuk jnoptik te jk'optike, manchukix ch'ay ko'tantik, manchukix k'exawotik ta snopel, o manchukix k'exawotik ta yalel, ta sk'oponel, banti k'alal bay xbootike. Ja' jich cha'ox baluk te la jsutbat, este, amigo Julio. Bueno, lek ay te xan chi te k'alal te la awa'y nop jun, ja' ba te, ay ba la anop xan chi te, ay ba te bijteswane, ay ba la ya'bat awil xan chi te bit'il ya yich' ts'ibayel te jbats'il k'optike, bit'il yich' te najk'anel, o ja' nax ba te, pues, melel ay jna'ojtik te banti ta nail nop jun, pues, ja' yak' xan ilel te kaxlan k'op, o beluk la yalbat ya'eluk te ja' me atat kaltik ya'ele, ja' me anop te bats'il k'ope, o ja' jka'beytik xan yipal te kaxlan k'ope, bit'il xan, bit'il la awil te ja'at te jich te k'alal te jul tel te ach'ulele. Lek xan ya'el te abek ajojk'e ya'ele. In te k'alal ch'ion tel ya'ele, jich ut'il la jkaltikix ya'ele, ya xk'opojon ta bats'il k'op. Ya xk'opojon, bueno, ay jtaix ilel orita to ya xk'opojotik. Melel. Y ma jna'tik sts'ibuyel, o ma jna'tik sk'oponel te june. Jich yu'un ya jkaltik ya'el te ya me jpastik, este, desarrollar xi ta kaxlan k'op. Jpastik desarrollar te habilidades lingüísticas xi ya'el, ja' te sk'oponel, sts'ibuyel, ya'yel stojol, y sk'oponel. Chaneb ya'el te ya sk'an jpastik desarrollare. In awa'y te jo'on ya'el te k'alal ch'ion tel ya'ele, ya xk'opojon, muk'ubon tel ya'el, la jk'o'tan te eta kalbetik te secundaria. Melel. Ochon ta prepa ya'el xan ts'in. Jich yu'un, antes te k'alal ochate, bueno, bit'il la awil te bijteswanejetik, porque te k'alal te la jka'y te nop jun te jo'one, ay ma yak'otik ta k'ople a. A ta primaria, ya xk'opojotik stukel. Sok te jkamigotik ya'el te jo'tak jbatik ta nop june, ya xk'opojotik. Mayuk bi yal tantos ya'el te maestro ya'el te ma lekuk yil te xk'opojotike. Banti ma lek yilike, ja' li' ta secundaria melel kaxlanetik stukel te maestrotike. Kaxlanetik. Beluk yalike, ma xk'opojat ta k'op. Ma jna'tik teme yu'un lekil k'op ba te bek awale, o bol k'op ba, chopol k'op ba te bek awale, xi ya'el. Ya kich'tik utel ya'el ts'ine. Jich yu'un sujbilotik ya'el te xk'opojotik ta español ts'ine. Bueno, melel yu'unix, melel ya xala ta repente yu'unix te jichnix la jkiltik te tebuk'uk bi. Ante ya, este, ta banti yutil ch'in salontik ya'el, ma yak'otik te, ma xk'opojat, ay me'tik yu'unix me ay na te keremetik te yu'unix ya bi ya'el na te ya ixta k'optawan, entonces te yu'un niwan jich, bueno, ay niwan te ma jka'betik smulan te maestro, pero ay me yu'unix bijteswanejetik te yu'un nanix ma smulan ya'el te jk'op, ya slabanotik te jk'optike. Ay la jta jich ilel, ma la jta, ay la jta jich ilel. Entonces, como que ya jmel jko'tantik yu'un, hasta te la jnop ya'eluke, yu'un niwan amen te jk'optik, hasta jich bajt' ya'eluk te snopibal june, pero ak'ba jich te bit'il awil te ja'ate. Jichnix a, yu'unix jich a te bit'il ya awale, ay ya'el te ma sk'an te bijteswanejetik ta secundaria, melel kaxlanetikix, ma xya'yik stojol ya'el te jk'optike, ja' sk'an ya'el te yakuk xk'opojotik ta kaxlan k'ope. Y bek' te jtatik xan ilel ya'el te a partir de secundaria hasta nivel doctorado, ya'el te orita jkiltike. Ja' te mayukix plan contenidos ta bats'il k'op, ma snoptesotikix ta bats'il k'optik. Ja' nax ya'el te primaria naxe, ja' nax li' abi, xk'opojat xan ta na, ja' nax li' abi. Mayuk ya'el te spas trascender ya'el te jk'optike, o te ya jnoptik sts'ibuyel, o yakuk snoptesotik xan ta snail june, mayuk. Jich yu'un, este, bit'il la jnop ya'el te jo'one, ta k'alal nax lok'on ta prepa ya'ele, ochon ta CONAFE, k'axon tel ta CONAFE. In te CONAFE yan sistema educativo y ay jich scontenidos ya'el te bit'il ya jbijtestik ta ch'in alumnoetik ta juntik comunidade. Jich yu'un, este, in te CONAFE maba yu'unuk ya jpasbe promocionar ya'el, pero yu'un li' la jnop te ya'el a, li' la como bit'il kaltik kax experiencia. Exactamente, ja' jich bi. Jich yu'un, este, ma jna' sts'ibuyel, ma jna' sk'oponel te june. K'alal ochon yael ts'ine, li' la jnop sts'ibuyel a, li' la jtsajkun yael a te alfabetose. Li' me la, li' nopon yael a. Melel. Jich yu'un hasta ahorita yael ts'i, yakon ta spasel perfeccionar te jk'optik yaele, ta sts'ibuyel. Maba ja'uk nax ts'in abi, sino que yakon yak'el ilel ts'inuk. Yakon ta, este, mach'atik xk'opoje, ya jkalbe te, bueno, ma ja'uk nax te xk'opojate, ya sk'an yael te yakuk ats'ibuyel te beluk te jk'optike, in abi te jk'optik yaele, está basada en la tradición oral, xiotik yael a bay. Melel. Ya jna'tik te ay jcuentotike, ya jna'tik te ay jhistoriatike. Lo'il k'op, lo'il k'op. Ja' me jich bi. Jich yu'un, este, bueno, ja' nax ta oralidad, ja' nax ta jk'optik. Y mayuk banti yael te, ay banti xjil ta pajun yaele, mayuk banti yael te, bueno, ay slo'il k'op ka te jlumaltike, banti ya jk'opon, banti ya jka'iy stojol, banti ya jkil te beluk nix pasta yael a, xi yael te cha'oxtul yael te jlumaltike. Jich yu'un, ja' me li' jnoptik yael te jk'optike, ya sk'an te yakuk yich' ts'ibuyele, melel ayix s-alfabeto yael a bay, ayix sletraul xkaltik yael. Jich yu'un, este, ja' libel ts'in abi, ja' jich nopon te yael te jo'onuk abi, li' jtsajkun yael te sk'oponel sok te, este, sts'ibuyele. Eso. Ja' me jich, amigo. Bueno, pues te bit'il anop yu'un amigo Santiago, bit'il ya yal te bijteswanej, bueno, ya niwan jk'asestik ta yan pregunta. Te ya jojk'etik xan ta atojol, bueno, jich ay to, yakuk acholbotik ka'iytik xan te, bueno, ya eso te jlumaltike, te yakuk acholbotik xan te a'tel te yakat ta spasel, yak jna'ojtik te ay yakat ts'ibu, ay ats'ibuyoix te jun, ay ats'ibuyoix lo'il k'op, o nichimal k'op a te la ats'ibuye, pues yakuk acholbotik ka'iytik yael bit'il te stulanil, buelta ba ts'ibuyel, buelta nax ba jtsaktik te jts'ibutik ba, o tulan ba te ts'ibuyele. Lek ay, bueno, ya, k'alal, este, ya jnoptik spasel yael te lo'il k'op, beluk te jnopotik yaele, ya sk'an jnajk'an batik, ya sk'an jnoptik lek beluk te ya jts'ibuytike, beluk te sk'oplal ya jkalbeytike, ma jichuk nax yael xabe, maba jichuk nax te, bueno, ya jts'ibuy to, ya kil bit'il xlok'e, mayuk jich, maba jich ta pasel yael bi. Ya kiltik xan yael ts'i te orita to, ta k'alal to, este, ay aletik te ma xk'opojikix ta bats'il k'op. Ma xk'opojikix, ja'ix ba, ja' sk'an snopikix te kaxlan k'op te español o, este, inglés. Inglés. Ay jich bit'il orita to. Ay ochemix tel te asignatura ta inglés ta jujuntik primaria. Ya kaltik yael ts'i bit'il ay ts'in a te ya jnoptik inglés, teme ma to xnop kuentik lek xan te españole, xotik nix yael xan ts'i. Jich yu'un, este, ya x-ochbe ts'i, ya yejul a be, ya x-ochbe ts'i snopjibal a be. Yu'un ya kak'betik yip te jk'optike, ya kak'betik yip ya'el te jk'optike. Melel. Jichun ja' jich tal te snopjibal be, ja' lek te ayuk, o ya kaltik xa es que mayuk material, mayuk banti ya'el te ay lo'il k'op o ay banti ch'in, este, tajimal k'op, nichimal k'op ya'el te jk'opantike, xi ya'el te cha'oxtul te keremetik ya'el te ay xk'opon soke. Jichun li' jaxteyel te idea kaltik ya'el te snopjibal sok te yan tul compañero, tul amigotik, te Mario Bermúdez. Lek ay. La juin ta clase te mamtik Mario, ja' jich jaxteyel te snopjibal, ya jpas cuento, xi, jo'on ya jpas ta español ta kaxlan k'op, porque kaxlan k'op sk'op stukel. Melel. Y te awu'unike, ya me ak'ases ta ak'op, ya me apas traducir, xi ya'el ts'in uk. Lek ay abi, sbabial jka'tel ya'el ts'in te la jpas abi. Jichun, este, bueno, k'alal ju' yu'un ya'el te spasel te scuento, te slo'il k'op te mamtik Marioe, chane cuento, chane cuento, te la sts'ibuye, ja' yantik nax sbiil la yak'beyel te chambalametik te beluk la sts'ibuyele, swenta ch'in chambalametik ya'el te la sts'ibuye. Jichun, ay me k'opetik ta kaxlan k'op ya'el te sbabial jkayotik stojol ya'ele. Melel. Ma nax jna'tik ya'el bit'il, bueno, ya jojk'otik ya'el bi, jich bit'il, bueno, kaltik ejemplo ya'el, ay ta cuento Cochicornio. Bueno, beka te Cochicornio, mayuk banti jkilotik ya'el ta banti jlumaltike, mayuk banti jtaotik ilel. Jichun, bit'il ya jkal ta bats'il k'op ts'ibi, xotik ya'el. Bueno, maba jich nax a'tejon stukel, sino que ay ya'el te jconocidotike, ya jojk'obey, bit'il, ay ba awa'iy stojol te Cochicornio, ay jkay stojol, pero mayuk banti jkay stojol ta bats'il k'op. Bit'il ya apas traducir ya'el, xotik ya'el xjachotik k'op ts'ibi. Ja' jich ta jich jujun ts'ibi, ya jtsobtik ya'el ts'ibi, ya jtsobtik ya'el ts'ibi te jkayetike. Maba k'un nax ta pasel te ya jk'asestik ta jk'optik te kaxlan k'ope. Tulan me, tulan me melel awa'y te beluk te idea te mensaje yak'botik ya'el te cuento jun lo'il k'ope. Ma me sk'an jelel ta jbats'il k'optik. Melel teme la jelbetik te s-ideaule, te smensajeule, este, ayix alteración le' awa'y abi. Y puede ser que ya xk'ootik ta jun, ya xlok'otik ta problema, porque ay yajwalil te mach'a ya jpasbetik te straduccionil te slibro, te scuento ya'el te slo'il k'ope. Jichun, mismo mensaje, aunque diferente kaltik ya'el te bit'il yich' ts'ibuyele, pero debe ser mismo mensaje. Beluk te ya yalbotik ya'el te jujuntik lo'il k'ope, siempre ay ch'in sconsejoil ya'el te be yalbotike, ay ch'in smoraleja kaltik ya'el ta kaxlan k'op. Jichun, jich me ya xk'ax ta banti jbats'il k'optik ts'in uk, ya sk'an xk'ax pajal, sk'an xk'ax sok te beluk yal ta kaxlan k'ope, jich me sk'an yal ta bats'il k'op. Ja' wokol awa'y ts'in bi, ja' wokol, jich bit'il kaltikix ya'el awa'y, bueno, bit'il kaltik ya'el ts'in abi, ya xjajch juyel te ya'el ts'in ajole. Tiene que, bueno, maba ja' nax ya'el ts'in bal k'op ya yich' k'asesel ta jbats'il k'optike, sino que ya apas leer spisil k'op, yich' k'oponel spisil ya'el ts'in te ch'in cuentoe. Jichun ya jka'ytik stojol te banti nix mero ya'el te xk'ootik lugar ya'el abi. Ja' me jich la jpas te a'telil bi. Sbabial me a'tel la jpas ya'el te ch'in pajuntik ya'el. Te la k'ases te ts'ibubil aye ta kaxlan k'op. Ja' me jich bi. La k'ases ta jbats'il k'optik. Ja' me sbabial. Ja' la ta ya'el bi, ya kaltik ya'el ta kaxlan k'op ya'el te distancias lingüísticas, xi kaltik ya'el. Jich ba ya'el bi, bueno, yu'un nix ta mero smelelil a. Pues te jna'ojtik te, amigo Santiago, pues te jbats'il k'optike, ma nix spaj a te kaxlan k'ope. Te yalik te bijteswanejetik te, ta swenta yu'un te jts'ibuyot, te swenta yu'un te mach'a ya sna' lek te lingüista, xi te sbiil te profesión te mach'ae, pues la te jbats'il k'optike, ma la sta sba sok te kaxlan k'ope, melel k'ejel tal ma ba te kaxlan k'op te españole. Viene del otro continente, viene del latín, ba yal te srama te ya'el te españole, jich bit'il kaltik te jbats'il k'op tseltal, xo te ba te jot. Sok te bit'il k'ot ta sjol sk'asesel ta jbats'il k'optik ya'el te ta kaxlan k'ope, bit'il jk'asestik ta jbats'il k'optike, tulan bal awa'y abi, o jich bit'il la awalix awa'y, pues, snopel sk'an ta lek, nakan aba awa'y, ts'ibuya, ya jna'tik te práctica, kabetik ta kaxlan k'op ya kaltik práctica, snopel. La awalix awa'y ts'in te ajk'ixine, ja' te jich bit'il kaltik awa'y acciones, actores, kaltik ya'el te jlumaltike, stalel xkuxlejal te jlumaltik me'el mamale, ay bal awa'y stojol baluk k'ope, porque ya ka'iytik stojol awa'y te sk'op te ya'yej te jmamtiketik, ja' lekix xlok' yu'unik, ma spaj jo'otike, ya jkaptik xan ta, ya jkaptikix ta kaxlan k'op. Ay bal ajajtan achikin le' a, la ba ajajan achikin le' ya'el a te bit'il ya yal te me'el mamal te sbiil, bueno, un ejemplo, sbiil chambalame, bit'il xlok' yu'une, la ba ats'ibuy, ay bal ayich'be glotal o bit'il mero xlok' ya'ele, k'unk'un ba jajch anop jich ya'el, una pregunta abierta, kaltik ya'el te, kaltik jich ya'el bi. Lek ay, amigo Santiago, in awa'y te jo'on uke yu'un nanix ch'in yan talel ya'eluk a te banti ch'ion te ya'ele, ya yich' pasel te asamblea comunitaria, xi ya'el. Ay agente, ay comité, ay spasik reunión. Ya xba jtik' ch'ik jba ochel ya'eluk a, ya ka'iy stojol te bit'il xk'ope, yu'unix me yan ya'el ts'in sk'opik stukelike. Ma spaj nix melel bit'il awale, ja' te jo'otik orita to ya jich bit'il kaltik k'ope, ay xlok' bal k'op ta español, xk'oponotik xan te ya'el te jbats'il k'optik, kapal me ix. Pero bueno, kaltik ya'ele, maba ja' nax ta jbats'il k'optik, sino que es casi la mayoría. Hasta en español ya skapikix ta inglés uk. Eso. Jich yu'un, te kaltik ya'ele, yak niwan ta spasel evolucionar, bueno, ta términos lingüísticos kaltik ya'ele es lingual. Ay ya awotses tel español, ya awotses tel inglés, o ya to xk'opojat ta bats'il k'op xala. Jich yu'un, es un fenómeno kaltik ya'el te bi ya k'otel k'oel ta pasele. Jich yu'un awa'y te jo'on ts'in abi, ya ka'iy stojol, ya jch'am ka'iy stojol ya'el. Y ja' lek ya'el xan te xk'opojotik ta jbats'il k'optike melel ya jpastik desarrollar te snuk'ule. Kaltik ya'el te ta jbats'il k'optike, te snuk'ul te jk'optike, ja' te glotal, jich bit'il kaltik ya'el awa'y te uk', xi kaltik. Ajá, ta uk', ja' glotal uk', ja' te, por ejemplo, bal k'op ts'e. O ay yal te kaxlan te, ma xlok' yu'un stukelik, tse. Ts'e. Ts'e. Jich yu'un, in away te jo'otik ya'ele, ja' me más rápido xan, más rápido xan ya jnoptik yantik k'opetik, como pasbil desarrollar ku'untik te snuk'ul te jk'optike. Ja' me jich bi, pues, ma jna' teme la mero wokol awal, mero wokol awal, lek ay, lek ay la spasotik ta, la sutbotik away te belik la jak'tike, pues, lek ay, pues. Jich te la k'ot ta jwantik cha'ox baluk, pero yu'unix ta melel la yak ay jkaptik te jbats'il k'optik, pues jich nix ala, ya yu'unix te, hasta ay la yalbon te bijteswanej te mach'a yak ta la jkilita, eta mach'a yak' te inglese, pues la yalbotik te bijteswanej, como ya xk'opojatik ta bats'il k'opojatik, buelta xnopaj awu'un inglés, ya xlok' awu'unik, como ayix te snuk'ul ku'untike. Pues te jich la yal te bijteswanej, pues bueno, mero bujts'an te ayeje, ay te yu'unix ta mero melel la lek, lek te jka'antike, ya ay stojol te jlumaltike, para que jich me ya xtuun yu'un te alaletike, porque ya jna'otik te ma xtuun te bats'il k'op, pero ya me xtuun. Ya xtuun. Xtuun ta escuela, mach'a sk'an xlok' ta bijteswanej, ay me examen, ay me ya xba spasik, ya me sk'an snopik lek te sts'ibuyele, porque ya xtuunix yilel xa te orita xale, yan te woje tele, pues lek ay, ya xlok'otik ta corte, ya ka'iytik corte musical. Orita ya ka'iytik te la mamatik a'uk, ya ka'iytik te sk'in te jtatik Santo Tomás. Ka'iytik bajuk k'in. Ka'iytik bajuk k'in. Ay, ya mach'a ya smulan ya'iy stojol te sk'intike. Orita ts'aktik xan ya ka'iytike. Lek ay lumal, le' ayotik ta yan buelta to ta sts'akel te jk'ayejtik te banti programa i k'op. Ayej sok jlumal ta banti Radio Ch'o 91.5 FM. Pues lek ay, ya jts'aktik te jk'ayejtik te más ya jkaltik antes te jk'ambetik wokol te banti ya spasot we'elil te La Rústica, xujk' et Sbujts', te la skoltayotik te ta jun kabetik smajt'an te mach'a ya xtal ta ayej ta jtojoltik ta banti estación radiotik to, pues la yak' te sets' te banti kuxik te kajpel. Entonces te wokol yal te amigotik Giovanni, Giovanni, te ja' te ya stul te jlumaltik, kermanotik te ya sna' spas we'elil te ay sk'uben snop junuke, pues kabetik wokol, pues jich nix kabetik spatibal yo'tan. Ka'betik spatibal yu'un te amigotik Giovanni, te ya smulanuk te scholel te stalel kuxlejaltik, ya smulanikuk, yakalik spasel te sprogramauk te ta swenta yu'un te scholbeyel te sk'oplal te tajimal k'in. Pues lek ay amigo Santiago, amigo te Luis, amigo Luis, pues bujts'an te ayej, bujts'an te be yakotik yalel, te yakotik te scholbeyel sk'oplal te jk'optike. Pues este, ya ves, ay ba ya jok'obe xan Santiago para que ya jnuptik bila te jk'ayejtike. Pues mayuk, ya stak te xa snubotik xan yae te mamtik te Luis te ya snopbes. Ah, bueno. Sk'oplalul te bit'il ya yich' ts'ibuyel te bats'il k'optike. Pues bueno, ya jkak'tik xan te xan ka'ytik, xchol xan ka'ytik. Bueno, lek yakuk te jok'obetik te mune ya jkalbetik te bit'il stak te, bueno, te orita te yakotik yalel te nax ak'ex ja' te swenta te ya jkaptik ta repenta te jk'optike, a veces ya kaltik te jich bit'il a veces xan a ba xan yu'un te kaxlan k'opix a, pero bueno, bik'an kutik, jna'ojtik te ja' yak xan ta tulanajel yip te kaxlan k'ope, yan te jbats'il k'optike, te yak ta jilel yael, mayuk ba yak ach'ubel te k'ope, mayuk ba yak te lok'el te yan baul k'op. Melel nix a. Ja' jich stukel te kaxlan k'ope, ta jujun k'aal, ta jujun minuto, ta jujun segundo la, yak la ta chiknajel te yach'il k'op, yak ta chiknajel, yan te jbats'il k'op te mayuk. Entonces, este, mamtik te Luis, bit'il anop te ja'ate, bit'il stak jtulantestik, bit'il stak ka'betik xan yiptik te jk'optike, melel te kilotik orita, ay te bit'il kaltik redes sociales, bit'il yal a ba activismo digital en lenguas, chava, bit'il anop yu'un yael te ja'at, bit'il anop yu'un yael te ay mach'a yak ta a'tel, yak ta spasel, jich bit'il yakotik ta spasel te programa to. Lek ay, lek ay te bek' a jok'iye, yu'un nix jich, jich sk'an ta pasel yael a, ya sk'an yael te jnoptike, bit'il nix mero jkutik yael a te jk'optike, ya jna'tik te ay cha'ox kum yael te bit'il xk'opojotik, jich bit'il te mam, te zoque, te lacandón, xi yael te jk'optike. Yak ta ch'ayel te yajtalul te mach'atik jayeb xk'opojike. In awa'y ts'i te ma ya jk'antik yael te bats'il k'optik manchuk ix ch'aybele, ja' te yakuk xk'opojotike. Y ma ja'uk nax li' jilotik ts'in abi, sino que yakuk jnoptik sts'ibuyel. Y bueno, li' k'otik yael ts'in abi, jich bit'il ya ajok'iy awa'y, beluk yip ka'betik xan yael para que ya ya'iy stojol xan a te jlumaltike, o ya smulan snop xan yael te jlumaltike, xi yael te ayeje. Kaltik yaele, te jtseltaltike, te bats'il k'optike, ja' número 1, snúmeroal ta spamal Chiapas. Lek ayotik yael a bay abi. Pero manchuk li'uk nax ix jilotik ts'in abi, yakuk mojt'esbetik te snúmeroal te mach'atik jayeb xk'opojike. Jich yu'un, bueno, ta kaxlan k'optik yaele, ta a través de INALI, ay lok'em te yael te decreto, te marco del diseño de las lenguas, xi yaele. Bueno, li' jk'an ya jtsakbatik yael a bay abi. Jich yu'un jich te bit'il a'tel yakat spasel to, sok te amigo Santiago, lek xan ay te beluk la anopik spasele, yak ta k'axel niwan, o ya xk'ax niwan ta redes sociales, jich te bit'il ya awale. Jich yu'un ay me mach'atik ya sta ilel ts'in abi, ay me mach'a ya, bueno, bek'ts'in yak yalel mi to, me ma xk'ot yo'tan yalel yaele, bek'ts'in yak yalel mi to, ya jk'an yael te yakuk scholbonik ka'ye, o ya jk'an yael te ya jnope, xi niwan yael te yo'tanik yu'un me ay jich xk'opojon sok cha'oxtul yael te kaxlanetikuke. Jich yu'un, este, beluk te sk'an jpastik nix yael a, bueno, ay me, bueno, jich bit'il yakat spasel to, activista digital. Jich yu'un ayuk mach'a yakuk spas, este, svideo, aunque spas grabar junuk frase, por ejemplo, jich bit'il kaltik, bueno, bit'il, para que ya kaltik bi abiil, ¿cómo te llamas en bats'il k'op? Bi abiil, xi kaltik yael spas grabar, smoes ta redes sociales, bueno, ay mach'a ya yilix ts'in abi, ya snopix ts'in abi. Jich yu'un, ja' li' yipix stsak kaltik yael ts'in a te jk'optik ts'in abi, li' prueba xjil yael ts'in a te, bueno, yu'un nix ka'ytik ay a te yip a te jbats'il k'op te tseltale, xi kaltik yael ts'in a te jlumaltik ts'in abi. Yu'un ma ja'uk nax ts'in abi, sino que también ya stak' xlok' cartel, ya stak' xlok', este, libros digitales. Li' stsakbe yip xan yael ts'in abi. Ja' jich cha'ox baluk. Bueno, lek ay, wokol awal te yu'un nix ta mero smelelil a, pues te jbats'il k'optik te, pues, ya sk'an ya'el te ya jtoybeytik xan te snúmeroal, jich nax la awalix ajk' nax te ya'el te niwan te registro te, mach'a INEGI niwan, INEGI te spas te registro de hablantes, pues, ja' número 1 ay te jbats'il k'optik ta tseltal, ja' ta spamal slumal México teme ma xch'ayone, ja' número 1 ta spisil te tseltal, tal abi ta schebal tsotsil. Jich ya'el te ay jka'ybat ya'el te ak'ope, como que le' xotik abate, pero li' xat ya'el te ja'ate. Pero bi yu'un, yu'un a yakat snopel tsotsil o yu'un ya jkaptebuk ya'el te jk'optik ya'ele, bit'il te, bueno, jich yak jka'y ya'el te jo'one, como te jo'otike le' xotik aba, li' xi awa'ye stukel te li' ayotik xi teme ay bi yak acholbe te jlumaltike. Bueno, li' nix ya jkaptik cha'ox baluk ya'el abi, melel te jo'one ya xk'opon ta tsotsil xan. Ya jkapixuk xan te tsotsile, nopjkun ya'el xan. Bueno, ma ba tanto ya'el te tulan te sk'oponel te tsotsile, sbankil nax sba ya'el sok te tseltale. Jich bit'il awale le' y li', es como que kaltik ta traducción ya'ele, aquí. Entonces, pajal sok a veces te, bueno, ja' nax yich' k'atbuyel a veces ch'in svocalul a veces. Eso. Le' ta tseltal, li' ta tsotsil, la i. Ja' nax li' xjelon ya'el a veces. Mayuk tanto kaltik ya'el te, bueno, te xk'atbuj ya'ele, jich yu'un a lo mejor ya jkap ya'el te jk'optik ya'ele, como cha'ox kumix ya'el te beluk yakon snopele, jich bit'il ya awa'y to, yoxebalix ya'el te beluk yakon snopele, ja' te tsotsil. Y ay jkaptik xan nopjkun ya'el xan ts'ine, bueno, ya sujotik ya'el te ya jnoptik xan yan k'opil k'op ay je'tik jich bit'il inglés o francés. Bueno, tiene que ya ak'opon ch'in cha'ox baluk ya'el ts'in abi. Pero lek xan ya'el te jpastik desarrollar kaltik ya'el ts'in, pero manchuk ix ch'ay ko'tantik ya'el te banti nix mero jk'optik nix ya'el jich bit'il bats'il k'op tseltal. Ja'uk mero orgulloso kaltik ya'el te ta kaxlan k'op ya'el te ya jna'tik sk'oponele, porque jich kaltik ya'el te kaxlantike, bueno, ya jkich'a ta muk' xi ya'el. Bi yu'un ts'in, es que ja' xi ya xk'oponix tseltal, ya xk'oponix español, hasta ya xk'oponix ta inglés. Yan ts'in jo'otik ja' nax te español. Ja' nax te español. Ma xk'opotik la español, xa la botol la kaptik xa. Bueno, pero ya nix kaltik ya'el te ya, este, ya ya'iybotik stojol jk'optik ya'el te kaxlantike. Ja' man, ja' bayal sk'oponel, manchuk ix k'exbotik sk'oponel te bats'il k'optike. Ja' me jich kaltik cha'ox baluk ya'el ts'in. Pues jich nix a, mamtik bijteswane ta ts'ib yu'un bats'il k'optik ta tseltal. Ay nix kiltik jich bit'il ch'i'elotik to, pues ja' ya sk'an snopikix te jich bit'il la awalix te inglese, claro que ay spasotik aplicar te sna'il nopjun ta banti xk'axotik te ta nopjune, como kume, staleluk a te bit'il ayuk te sna'il nopjune, pues ja' le', mel-o'tantik sba me to, teme ma la jnoptik nix cha'ox baluk te bats'il k'optike, ja' bajt ko'tantik snopel yalel te yu'un te kaxlanetik kaltik ya'eluke, pues prácticamente yak nanix ta ma ba xch'ay, sino que jo'otik xch'ayotik, jo'otik xch'ayotik, o sea, no, mayuk conocimiento ku'untik, ma jna'tik yalel ts'i te jk'optike, ma stak' x-a'anotik sok te tul mamtike, tul yametike, tul jpat-xuktik ya'ele, jtijinabaltik ya'ele, teme ay ba tseltal yak sk'oponbelotik awile, bek yak yalbelon, ¿qué estás? No entiendo. Ay xi'abe aletike. Es lo más, mayuk ya'el te balance ya'el te entre kaxlan k'op y tseltal ya'ele, que haya, bit'il kaltik ya'el, mismo nivel, equilibrio, kaltik ya'el, equilibrio, sí, perdón. Pajaluk ix jnoptik beel, lek me te kaxlan k'op nixe, lek nix me te kaxlan k'op. Pero que manchuk jo'otik xch'ayotik ta yijkitayel ta patil te bats'il k'optik, porque tulan me te bats'il k'optik, ja' ya kiltik te ta universidad ta UNICH, materia me ix te bats'il k'optik le' ay, materia me ix, ya me jnoptik te sts'ibuyele, ya me jnoptik ta yalel te bit'il sk'an te k'asestik ta bats'il k'optik teme ay jun palabra kaxlan k'op, jich bit'il awale, ja' te jbiiltik. Bi a, binti abiil, ¿cómo te llamas? Xi ya'el, ay pregunta, ay ma jna'tik ts'in, ya nax ka'iytik stojol, pero ma jna'tik ta sutel, ja' me te jich te la awalix ak'ix, ta snuk'ul, ta kak'tik, ta jchikintik, te ya stak' jpastik ta stak' jpastik responder, stak' jsuttik ya'el a te jk'optik. Ja' jich bi, amigo Julio, pues lek ay, t'ujbil te bek ya yal te mamtik maestro, yu'un te ya sna' sts'ibuyel, ya sna' scholel ka'iytik te bit'il ay te jk'optike, bats'il k'optik. Ta mero smelelil yu'un nix jich a. Pues bueno, ya xtele, xbotikix be ta última pregunta. Bueno, creo que importante te xch'am ya'iy te jlumaltik te ja' te jayeb ta kum te s-e'al ts'ib, te sts'ib te jbats'il k'optik. Jich bit'il la awalix ak'ix, ay te instituciones te yak ta schajbanel te a'yej, te jka'yejtik te jbats'il k'optik. Ay me jich, te jich nix yan xa ay tul kaxlan te talem ta Francia, ma jna' teme ay ana'ojik, pues mamtik kaxlan ix k'opoj te Chile yalbeyik, Gilles Polian xi te mero sbiile. Pues ay schajbanoj cha'pajum, ay spasoj te slibro mero muk'. Pero bueno, mamtik te bijteswanej Luis, te jayeb nix a te sts'ibal te jbats'il ts'ibtike, ay bal ana'oj stojol, para que ya'iy te jlumaltik, pues de repente ma jna'tik te bit'il ay te chajbanbil te a'yej bi. Yu'un nix jich a. Qué bueno ya'el xan te ya jkaltik te xk'opojotik ta jbats'il k'optike, ja' te mach'a, bueno, antes que xlaj ya'el te ach'in programa ya'ele, ya jpas invitación te jlumaltik, te mach'atik jayeb yak ya'iybelotik stojol ta banti sradio. Manchuk me xk'exawex te alnich'an awu'unike, manchuk me xk'exawik ta sk'oponel te jbats'il k'optik ta banti xbeenik, banti x-ainik, porque derechos lingüísticos me jku'untik. Reconocido a nivel constitucional me te jk'optike, manchuk ix k'exawotik, ay mach'a yalbotik, bueno, es, ma stak' xk'exawat, ma stak' xk'opojat ta bats'il k'op, ya stak' awal sna' jo'on, es que reconocido te jderechotik te xk'opojotik ya'ele, ja' sbabial ya'el ts'ibe. In te sts'ibuyel ya'el te juntike, ay me stulanil ya'el xa te bit'il ya yich' pasele, melel te tseltaltike, te jbats'il k'optike, ay me svarianteul. Jich bit'il jo'otik ya'el tseltal Oxchuk to, ma pajaluk ix k'opojotik sok te Ocosingo, por ejemplo, Bachajón, yan ya'eluk a ch'in stonoil ya'eluke, bootik ta Tenejapa, xbootik ta K'ankuk, ja' jich ya'el ts'ibe, ay tsak to me ya'el yu'un te bit'il ya jkaltik ya'el te ju'uk bal k'ope. Jich yu'un ta grafía ya'el x-ochotik ta grafíase, ay me, bueno, ay jun letra, jun ts'ib kaltik, ja' te H. Ya stuuntesik H ta jo'on, por ejemplo, ta Bachajón, ta Ocosingo, ya stuuntesik te H, in te jo'otike ma jtuuntestik. Jich yu'un li' jtsakbatik ya'el ts'in a be. Más o menos ch'in, ch'in ya'yejul jich kaltik ya'ele, porque ya me, porque tsakbil to me ta venta ta alfabeto te H. Jich yu'un, contando, bueno, ajtabil, yich' ajtayel hasta uk, ay 27, ¿no? 27. 27, sokix ta uk a be, sokix me H ts'in a be. Jich yu'un ya sk'an nopel ya'el ts'ibe, ya sk'an nopel, ya sk'an jna'tik ya'el bit'il yich' ts'ibuyele, para que ya x-ochotik ta sts'ibuyel ts'i te juntik ts'in a be. Jich yu'un ja' jich cha'oxbaluk te sujtib te a'yej te la apas ya'el te la ajojk'ibotike, mach'atik jayeb la ya'iyotik stojole, pasa perdón ya'el teme ay banti jich bit'il la jkaptik ya'el to, stalel ix ya'el te jk'optike, ja' te beluk ya'el te jpastik ta jujutule, ya jpastik atender, o ay x-a'tejotik ta tienda, o ay x-a'tejotik ta banti yan xan, ya jkaptik ix te jk'optik ts'ine. Jich yu'un ts'i te jbijteswanejotik ya'ele, ya sk'an kak'tik ta ich'el muk' te jk'optik ta jujuntik salón, ta jujuntik escuela, snail nop jun, ya sk'an jnoptestik sts'ibuyel. Y ya sk'an kak'tik nix ilel uk te español, melel te escuelatike es bilingüe. Ak'a jpastik recuperar te esencia te bilingüismo xi kaltik ya'ele, ja' te banti xk'opoj te tul alumno, xk'opoj ta sbats'il sk'op y ya xk'opoj ta español. Bilingüismo kaltik ya'el a be. Ak'a jpastik recuperar te esencia te bilingüismo ya ta jujuntik escuela, ta primaria rural. Ja' jich xan cha'oxbaluk te jka'yej ta atojolike, y bueno, pues wokol awalik ta atojol. Pues lek ay te bankil Luis, pues la awal te awa'yej, lek te awa'yej, lek nax te, pues yak niwan yak xch'am ya'iy te jlumaltik ta banti sna'ik, ta banti xchombalik, pues ta mero smelelil, pues ya jts'akbat xan jtebuk te awa'yej te la jkaltik te alfabeto xi ta kaxlan k'op, te sts'ibal te jbats'il k'optike. Ja' 27, 27 te ya yal te nivel general. Ja' me te spisil a ba te, como jich bit'il la awalix, ay me variante lingüística, ay variante que jich bit'il la awalix, la acholix ajk'ix. Te yel te jo'otik te jlumaltik Oxchuke, ja'nax me te jo'otik te jlumaltike, ma jtuuntestik te 27, 25 jtuuntestik, melel la awalix a ba te, ja' te H kaltik te kaxlan k'op, pero te bit'il ya xk'opoj te H ta bats'il k'ope, maba H xjo'otik, je, jich la spas, jich la xk'opoj bit'il J, pero ma jtuuntestik te jo'otike, como ma jichuk xk'opojotik, ja' te mach'a stuun, ja' me te alantik k'op, mach'a ay ta Ocosingo, mach'a ay ta jich alantik koele. Bachajón, ja' me ya stuuntes, melel yan a ba sk'opikix xk'ajinik, ya la ba stukel sk'opikix xk'ajinik. Entonces ma jtabetik te bit'il ya yalike, porque ya stuuntesik te J, ya stuuntesik te H, jun. Entonces ya jich bit'il, por ejemplo, kaltik jun de uno. Y ya jts'ibutik ta bats'il k'op te ya jts'ibutik J, U, N, jun, xjo'otik a ba. Pero a ba stukel te yik' ba alantik koele, y ya yabe te H, U, N, y jun, xi a ba ne, pero yu'un la ch'in, ja' la te diferencia, yu'un la yan, yu'un la más suave xan, xi a ba. Pero más débil, más débil la te, con tiempo a su tono, a su tono. Entonces, pero ma jna'tik spasel, xjo'otik, como ma jich xk'opojotik. Ja'nanix jo'otik ya'el a ba te, ba te Oxchukotik kaltik ya'ele, pues, yu'unix yanotik ya'el xala, ma jna'tik ya'el te vicio te yakotik ta stselel te jk'optik te jo'otik, ja' único te yal te bijteswanej te chil. Oxchuc es uno de los que yak ta yabe cambios lingüísticos, yak ta, no está evolucionando lingüísticamente, xi. Melel la jlok'estik a ba te H y la jlok'estik te P glotalizada. Te P. Jich bit'il yaltik a ba, banti bit'il yalik te, ya ka'iy yalik ta Tenejapa. Ja' bij xjo'otik a ba uno, bij xi. Ja' yalik p'ij. P'ij xi a ba stukele. O, por ejemplo, ja' bis xjo'otik a ba, ch'i, ta, aw ch'i bis poxle to, bis pox xi a ba. Ma ba jiche, mero p'is. Vuelta nax jk'an kaltik ya'el mero. P'is xi a ba stukele. Ak'a te p'is, ka'ytik p'isa tel xi, ajá. Bisa tel te sakil ja' xi a ba. Ja' te jo'otike bisa, xjo'otike con B directo. Yu'un la me jtubtik a ba te p'ij xi, te P, te P glotalizada la jtubtik. Entonces te jilotik te jo'otike, jilotik con 25 grafías. Jich me a ba te banti yu'un te jlumaltik Oxchuke. Pues yo creo que ta repente amigo te Luis, amigo Santiago, pues ya niwan jpastik invitar yan vuelta te amigotik te Luis, puede ser que ya xtal jts'aktik xan beel, ka'antik xan te jgramáticatike, para que ya smulan niwan esto te jlumaltike, porque ya xtuun. Ay me te ya yak'ik curso, pero tojbil me ix te curso te orita me jk'antik curso te jk'antik tseltale, mach'a ya sk'an xbaatik, tojbil me ix. Pero pues le' ayotik ta banti jprogramatik to ya xtal jcholtik te bit'il ay te gramática tebuk, juju tebuk, porque ma me jpajtik te yu'un nanix ay me te mach'a k'uben te snopjun ya'el te mach'a lingüista. Ahí sí me ya sna' te stukel, pero manchuk ya jna'tik te básicouke, te gramática básica, puede ser que ya xtal ka'antik cha'oxpaluk to, para que ay niwan nix smulan te jlumaltike. Pero lek ay, pues le' laj te jprogramatik, pues wokol yal te mach'a jayeb la xch'am ya'iy te radio, ta banti snaik bit'il la kalix ajk'ix, pues ja' nix jich jk'anbeytik wokol te jamigotik te Uri, Uri, te banti ay ta controles técnicos orita, ja' yak ta stijel, ja' yak ta spasel te tulan te yak ta lok'el, yak ta k'axel te jk'optik ta banti ik'. Pues lek ay jlumal, pues le' la jk'antik te amigo Santiago, ja' to jk'opon jbatik ta yan próximo programa. Lek ay, lek ay.